Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa Simple Teer Formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarikde 4, 6 months, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·baenga, jemangan kal·na sika kal·na gita man·genmo. Da·alni formulako on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana. Mijalode first-o 13 kal·amo. 13 kal·a. Second-ode 42 kal·a. Ia 42 kal·gipaode na·simangna second-ode 100% success ong·e man·a. First-ode na·simangna mijalode nange man·jajokmo. Jibongbo da·alo anga na·simangna angni formulani gita on·ataigen, jemangan na·simang kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikenchim ong·ode angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon molmolamo. Da·alni isapo anga na·simangna house-oni a·bachenge on·atgen, jemangan house-ko kal·na sika kal·na gita man·aigenmo. Da·alni house-ode, da·alni house-ode anga 8-ko man·ane. 8-ko man·a. 8-ni value-ara 3. 8-ni value-de 3. Ending-de baitako man·ana, 6-ko man·ane. 6, 6-ni value-ara 1. Ian dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan kal·na sika, kal·na gita man·gen. Ripengrang, da·alni house-ko jemangan ra·na sikode, na·simang 8 ming 3-ko ra·bo. Jemangan ending ra·na sika, na·simang 6 ming 1-ko ra·na gita man·genmo. Da·ode house ending uniko tarie kal·ode guti ming 12 gapgen, skangba na·simang 83, 38 dake kal·bo. 61, 16, 63, 36, 81, 18, 83, 38, 86, 68-ni sachim. 31, 13 dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending uniko tarie kal·na sika, tarie kal·aibijok. Jemangan na·simang pair number kal·na sika, pair number kal·na gita man·gen. Anga pair number-ko na·simangna on·atgenmo. Jemangan pair number kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni pair number-de, da·alni pair number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·e ra·benga. Jemangan pair number kal·na sika. Da·alni pair number-ode double 5, double 8, double 7, double 1, double 6. De, da·alde na·sima ia double 6-ko ra·e nibo, ia double 1-ko ra·e nibo. Ia minggniko na·simana angni formulani gita on·atenga, jemangan pair number kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana direct number-koba on·atna. Jemangan direct number-ko kal·na sika, normal-o kal·bomo. Da·ode na·simana anga 2 house-niko on·atengane. 25, 25, 24, 28, 20, 29. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Ripengrang, unikode jemangan na·sima ra·na sika ia 24-ko ra·e nibo, ia 28-ko ra·e nibo. Jemangan direct number-ko kal·na sika, kal·na gita man·aigen. De, apsan dake anga na·simana hit number-koba bon·kame on·atna. Da·alni hit number-ode, jemangan hit number-ko kal·na sika, mingsa house-oniko ra·benga, 6 house-oniko ra·bengamo. 69, 68, 64, 60, 62. Iako na·sima ra·e nina gita man·gen. Ripengrang, unikode na·simana ia 69-ko on·atenga, ia 68-ko on·atenga. Jemangan hit number-ko kal·na sika, kal·e nina gita man·aigen. De, da·alni isapde iarangan, jemangan isapko kal·na sika, kal·e nibo. Da·o anga na·simana jumangko aganate ninamo. Mijattamni angni jumang nikgipade indake nika, na·simang jumangko ra·nakode ra·e nina gita man·gen. Da·ode iano wakni be·enkora saksa mande me·asa palbaenganamo. Wakni be·enko dokgiminko palengana, rengsiara da·ode wakni be·enora ian dake rengsi wa·dingchi jotengamo. Ia rengsi ge·gni donga. Ian na·simangna ian dake nika. Da·ode ia ramao biara mande me·asara saksa rusuenga, da·on re·baenganiming. Da·ode ianora biara gari Maruti-o wak be·enkora ra·baenganamo. Ian dake nika. Jumangan haida kal·genma kal·jama na·simangna anga namen jumangde nikachim nikade. Iako jumang nikani somoide na·simangna 3 bajirangni somoi ong·genkon, na·simang dake ra·e nina gita man·gen. Jemangan jumangko pi ra·e nina sikode ra·e nibo. Da·ode, ia wak be·en rengsi jotako nikode, basakobade na·simana double 1-rangba kal·ane. Double 1-rangba kal·a. 1 ending, 1 house dake kal·na gita man·gen. Aro iano an·chi dongani gimin na·simang double 8-ba ong·naba donga, jemangan na·simang double 8-ko ra·na sika, double 8-koba ra·na gita man·aigen. Da·ode, ia ramara katcha rama jokona na·simang ia ramakora Maruti car-o salbaani gimin baita re·gen, na·simana 74, 47-ba ong·naba donga. 74, 47. Ia minggniko na·sima ra·e nina gita man·gen. Aro mandede na·simana 6, ramade na·simana 7. 75, 57, 76, 67 dake ra·na gita man·gen. Aro gariko chanide na·simana 45, 54, aro 46, 64 dake na·sima ra·na gita man·aigen. Jumangni gitade, jemangan jumangko ra·na sika na·sima ra·e nina gita man·gen. Anga na·simana angni uiani gita pi·ate nienga, jemangan jumangko pi ra·e nina sikode ra·e nina gita man·aigenmo. De, da·ode na·sima jumangko pi ra·e nina sikode ra·e nibo, anga na·simana jumangkode rongtalen name nikamo, jemangan jumangko ra·na sika ra·e nibo, mijalode na·simana success ong·jajok. Ian mine salde na·simana Sombar salode na·simana 20 kal·gipaode number success ong·a. Deba 24 kal·gipaode na·simana ending success ong·a, salgni. Mijalosa na·simangna nange man·jenga, jemangan da·alo na·simang kal·e nipiltaina sika, kal·e nina gita man·gen, na·simangni kusi ong·ode kal·na gitaba man·aigen. Apsan dake anga na·simani isapkoba name isapia on·ataha, jemangan isapko kal·na sika kal·aibo, jemangan jumangko ra·na sika na·simana jumangkoba rongtale aganata, jemangan jumangko ra·na sika na·sima ra·na gita man·aigen. Ian na·simana pair number, direct number, hit number dake on·ronga, jemangan na·simang direct number, hit number-koba ra·na sika ra·aibo. Jemangan jumangko pi ra·e nina sika ra·aibomo. De, da·alni video-de iarangsa, nisogipa sakantikon mitela.